آیا ہے گھر وچوں صدیق دے، مکے والے لبھدے رہ ڳئے، کدھے ٹکراں مار تے۔ اور ابو جہل نوں پکا شک ہئی، مصطفیٰ لبھسی کتھے۔ عاشقو، سبحان اللہ کہہ دو بلند آواز۔ ابو بکر دے بارے دے اندر ابو جہل نوں بھی پتہ ہئی۔ ابو جہل نوں پکا شک ہئی، مصطفیٰ لبھسی کتھے۔ بھڄدا بھڄدا آیا ہے صدیق دے گھر بار تے۔ اسماء کولوں آ کے پچھیا، ݙوہیں یار اڄ ڳئے کتھاں؟ سچی سچی ݙس مینوں، آکھیا اس دھاڑ تے۔ اور پھر حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ دی صاحبزادی نے کیا جواب ݙتا ہے؟ اسماء دے انکار تے ہے ابو جہل غصے تھیا، اڳ بگولا ہو کے مارے تھپڑ اس رخسار تے۔ ہوسی میری ناانصافی، داد اینکوں نہ ݙیواں، راز نوں ہے راز رکھیا پک دے اعتبار تے۔ اور بہت قیمتی شعر ہے، توجہ کرنا۔ عاشقاں دے موڈھیاں تے عشق ہئی محو سفر، عاشقاں دے موڈھیاں تے عشق ہئی محو سفر، ترے میلاں دی چڑھائی چڑھ کے نعرہ مار تے۔ اور بھار سارے جڳ دا چا کے او ٻہوں مسرور ہا، کل جہاں حیران راہسی سوہݨے دے وفادار تے۔ اور توجہ کرنا، ٻہوں پراݨی غار ہا تے موذیاں دا خوف ہا، ٻہوں پراݨی غار ہا تے موذیاں دا خوف ہا، بند کیتے سارے مورے اپݨی چادر پاڑ تے۔ اور جناب صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جس وقت محبوب علیہ السلام نوں گود دے اندر لٹایا ہے، توجہ کرنا، گود ہئی صدیق دی پاکاں دا بݨیا بسترا، مٹھا مدنی سو ڳیا ہے ݙکھاں نوں وسار کے۔ رحل وچ رکھ کے کوئی قاری جیویں پڑھے، رحل وچ قرآن رکھ کے کوئی پڑھے قاری جیویں، چہرہ پڑھدا ریہا ہے صدیق ریجھاں مار تے۔ اور میں اس توں وی مزید مختصر کرنا چاہنا ہاں کہ دشمناں دی فوج توں ہوئے غمگین ابو بکر، دشمناں دی فوج توں غمگین ہوئے نے ابو بکر، بݨ ڳئے پھر او صحابی اذ ہما فی الغار تے۔ اور مصطفیٰ دی جان دا خود توں زیادہ فکر ہا، مصطفیٰ دی جان دا خود توں زیادہ فکر ہا، لا تحزن کہہ دے خود رب جو ایسے یار تے۔ اور حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نوں جس وقت اے جناب سپ نے ݙسیا ہے، توجہ کرنا، حضرت ابو بکر صدیق کیا آہدن، لٹ لوے کوئی باغ میتھوں، اے کیویں ہو سکدا ہے؟ بعد اس دے کون وسی میں امانت دار تے۔ بݨ ڳیا ہے ویری کالا ازل توں صدیق دا، بݨ ڳیا ہے ویری کالا ازل توں صدیق دا، ݙنگدا ریہا ڈھیر کالا تلیاں پہرے دار تے۔ اور میں اس کلام دا آخری شعر پیش کرنا چاہنا ہاں، توجہ کریسو۔ صدیق تے پہرا جو ݙیوے، نسل مک سکدی کیویں؟ صدیق تے جو پہرا ݙیوے، نسل مک سکدی کیویں؟ آ میں تینوں لے کے جاواں جھنگی دے مزار تے۔ عمر دی سب نیکیاں ہن تارے کل آسمان دے، نعمان بازی لے ڳیا او کلیاں ٻہہ کے غار تے۔ نعمان بازی لے ڳیا او کلیاں ٻہہ کے غار تے۔ ݙو مسافر چڑھدے ݙٹھے ثور دی میں غار تے، رشک مینوں ݙاڈھا آیا ایجھے سچے پیار تے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ ماشاءاللہ جی، جزاک اللہ۔ میں پہلے وی گزارش کیتی ہے مقامی شعراء کرام نوں کہ برائے کرم تساں اپݨی حاضری وی ضرور لواؤ، مگر اے وی خیال رکھو کہ ساݙے جیڑھے مہمان شاعر ہن اور ساݙی جیڑھی اے عوام ہے، انہاں دے حال تے وی تھوڑا تھوڑا رحم کرو، اپݨی مختصر تے خوبصورت حاضری لواؤ۔ میرے اڳلے دوست جیڑھے ہن، امید ہے کہ میری ڳل پلیسن، جناب مظہر باگڑی صاحب تشریف لے آون اور اپݨی مختصر تے خوبصورت حاضری لواون۔ جناب مظہر باگڑی صاحب، کوئی تاڑی شاڑی مار کے حوصلہ افزائی کر چھوڑی پر رہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ تمام بھائی اہل علاقہ نوں مظہر باگڑی دی طرفوں السلام علیکم۔ کن آکھݨ تے بݨ خلقت ڳئی، اللہ کرم کمائے، سبحان اللہ۔ کن آکھݨ تے بݨ خلقت ڳئی، اللہ کرم کمائے، سبحان اللہ۔ کن آکھݨ تے بݨ خلقت ڳئی، اللہ کرم کمائے، سبحان اللہ۔ ساݙی سوچ توں ڈھیر بلندیاں تے اسمان ٹھہرائے، سبحان اللہ۔ تے کل مخلوق توں افضل مظہر انسان ہن۔ کل مخلوق توں افضل مظہر انسان ہن، پھیرے رحمت پائے، سبحان اللہ۔ سانوں دین اسلام وی تاں ملیا اے، آقا جڳ تے آئے، سبحان اللہ۔ بہت اچھے، بہت اچھے، بہت اچھے۔ خوددار مصور مرضیاں دا پچھ پچھ کے قلم اٹھائیا۔ خوددار مصور مرضیاں دا پچھ پچھ کے قلم اٹھائیا۔ ہک نام دی تختی کن توں ہی پہلے توں اپݨے نال رلائیا۔ تے والضحیٰ دا چہرہ آپ بݨا کے، واللیل دی زلف سجائیا، محبوب دا درشن مظہر نوں ݙے کے گھٹدائی ذات الہیا۔ اساں ہیں مخلوق تے مالک دا ہر حال اچ شکر ادا کریے۔ روزی ہر نوں ݙیندا ہے ونڈ ونڈ کے، وت کھا کے شرم حیا کریے۔ اے ذرے ذرے دا یار حساب ہووݨا ہے، نہ بھل اچ عمر تباہ کریے۔ اللہ بخشیا رتبہ آدم دا، اوہدے نال تاں مظہر وفا کریے۔ مظہر صاحب واسطے زوردار تاڑیاں ہوݨی چاہیدیاں جی، اک تے کلام خوبصورت سݨایا، اور باقی انہاں نے میری ڳل پلیندے ہویاں مختصر اور خوبصورت حاضری لوائی۔ تو میں مڑ آکھساں کہ پرزور تاڑیاں ہوݨی چاہیدیاں اس دوست واسطے۔ تو اس ضمن وچ میں اڳلے دوست نوں گزارش کرساں، امید ہے کہ او اس ریت نوں پلیندے ہویاں اس ادبی سفر نوں جاری رکھسن۔ جناب محترم ظفر اسرا صاحب، تہاݙیاں پرزور تاڑیاں دے وچ، ظفر اسرا صاحب۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سب توں پہلے جملہ سٹیج تے جلوہ افروز اساتذہ شعراء کرام اور باذوق پنڈال نوں بندہ ناچیز ظفر اسرا دی طرفوں السلام علیکم۔ کہ ایہو چاہنا میری عادت بݨ ونڄے، میری جبھ تے درود دا سازینہ ہووے۔ ایہو چاہنا میری عادت بݨ ونڄے، میری جبھ تے درود دا سازینہ ہووے۔ 24 گھنٹے میرے دل دی مندری دے وچ مٹھے مدنی دے ناں دا نگینہ ہووے، اور میرے تن دے اتے خوشبو دی جگہ کالی کملی والے دا پسینہ ہووے۔ راتی سماں ظفر جداں جاڳ ونڄے، اکھیں کھولاں تے سامݨے مدینہ ہووے۔ مہربانی جناب۔ تے رحمت دا بھریا خزینہ وکھا چا، نور مجسم دا سینہ وکھا چا، التجا ہے ظفر دی تیرے اڳوں مولا، مرݨ توں پہلے مدینہ وکھا چا۔ مہربانی جی۔ کہ مینوں دھپ غربت دی بہتر ہے، لٹ مار آلے بخت دی چھاں توں۔ مینوں دھپ غربت دی بہتر ہے، لٹ